Яла хъунмур муъжизат Идавс аьлайхьиссаляту вассаламлул хъанахъиссар чудо, муъжизат учайссар, му хъанахъиссар Кьуран. Кьуран. Мугу цукунни учирча, му жунма къабувчӀай, жува аьраб бакъа жунма къабувчӀинтӀиссар. Му бувчӀинтӀиссар аьрабнан, цанчирча ва чӀумал, Идавс аьлайхьиссаляту вассаламлул чӀумал бивкӀссар гужну развитыйну му шеърирду буллай, личӀи-личӀисса шаммарду ляхъан буллай, даже куннал кув уттикка кӀулгума байсса бивкӀссар шеърирду буллай, муксса, даже шеъри бан къакӀулсса му инсаннащал хӀисавгума къаайсса бивкӀссар, сан къауллай бивкӀссар. Муксса гужну известныйну диркӀссар. И му чӀумал я шеърилуха зий къаивкӀссар, я лахьлай къаивкӀссар, я буккин-чичин къакӀулсса МухӀаммад саллаллагьу аьлайхьи ва саллам увкссар Кьуранналущал. Сино баню бихьлай, щищачӀав укунсса ляхъан бан къахъанай. И гикку, и му муксса красивыйсса, красноречивыйсса буну. Му жунма просто аьраб мазрай букъавчӀларча маъна. Хаба миннан, да, му укун красноречивыйсса, даже мукунсса наслаждение дайни, мукун тӀааьн бикӀайссар Кьуран ккалай бувчӀлачӀисса чӀумал. Яла къуругу микку чивчуну буссар му Кьуранналий: зу къавих хъанай бухьурча, хотя бы ца сура ляхъан бувара укунсса тӀий, ва яла чӀивисса. И мугу къахьунтӀиссар увкуссар. ХӀисав дара, жува хӀакьинусса кьини инсаннахь учирча, ну, битидат спортсмен ласунну, да, пример, турникрай цуну, или подъём-переворот, или цидуну гьунар буллай ур, и му ур вайминнахьхьун вызов рутлай, да, дувара, хьунтӀий бухьурча бувара, и ва ур муксса уверенный зуща къахьунтӀиссар тӀий, ур мукун. Му муксса уверенныйну икӀан аьркинни хха ва къахьунтӀиссар тӀий, ва махъунмай цама лоху ванал дуварча, ва разоблачить хъанай акъарив. И му бакъа, да, ва Кьуранналул ва цирдагу аятру ляхъан буллай, жулва динналул душмантал буссар хӀакьинусса кьинигу даже институтру тӀивтӀуну миннуха зий. Кьуранналий ошибкарду лякълай, Кьуранналий вацихуни. Ну, Аллагьу Тааьланал увкуссар, му ябантӀиссар кьиямасса кьининин цалва увкуну, и муний гъалатӀгу бакъассар.